और भाई। हाँ भाई। कैसा दीदा, कई भाव दीदा पाणी पताशा? कई भाव दीदा? 2000 रुपया किलो दीदा। हैं? हाँ, 2000 रुपया किलो दीदा पाणी पताशा। अरे यार, 2000 रुपया में तो दो खर री बोरी आई जा। एक काम करो, घर जईन खर खाई लो, जाओ। हैं? चलो, खर खाई लो, जाओ। पाणी पताशा रेवा दो। मतलब, ऐसा कैसे कह रहा है यार तू यार? ऐसा कैसे कह रहा, तो भाव पूछ रहे हैं कि किलो रो भाव नी मिल रहा कई? हैं? कि तोल ती दे रहे पाणी पताशा? यूं पूछना साहब, 5 रुपया रा कतरा होगा, 10 रुपया रा कतरा होगा, यूं पूछना साहब, पाणी पताशा नियम है। कतरा आवे 5 रुपया रा? 5 रुपया रा पाणी पताशा ना आवे, हाँ। तो कई आवे दादी? खाली पाणी आवेगा। पाणी? हाँ। वाह, लो सालो पाणी पाओ हिंग वारो। हिंग वारो पाणी थोड़ी आई रोगे। तो? 5 रुपया में तो हादो पाणी दे रहा है, हादो पाणी पाई दूंगा, लो, गिलास पे। हादो पाणी जो करे पियो वो। हाँ, हाँ। अच्छा, पीन कई करनो मारे का? हाँ, तो अच्छा, पीन के करनो, रेवा दो। हिंग रो पाणी आवेगा कई? हिंग रो पाणी के पहाड़, दरिया, समंदर लांगणो पड़े, तो हिंग रो पाणी वणे। अब तो महंगा भाव रो हिंग रो पाणी, पताशा नी महंगो, हिंग रो पाणी है। तो कतरा यार आई रहा दादी? 10 रुपया ती शुरुआत है। 10 रुपया? 10 रुपया ती शुरुआत है। कतरा आई रहा 10 में? 10 रुपया रा तीन पाणी पताशा। हैं? हाँ। 10 रुपया तीन? हाँ, 10 रुपया रा तीन। 20 पाणी पताशा आवे 10 रुपया में। 20 पाणी पताशा? हाँ। वो जमानो कदी रो खत्म हुई गयो, 1995 टाइम में आता 20 पाणी पताशा, 10 रुपया रा। कई? वी लोग ही कदी रा मरी जा। जो लोग पाणी पताशा देता ना, 10 रुपया रा 20, वणा नाम रे पाणी पताशा दुकाना खुली गई। हार सड़ी गया वणा रे तस्वीरा पे। अरे भाई। कदी कई जमानो बदली गयो, कि टाइम ट्रेवल कई ना है कि 1995 से डायरेक्ट 2023 में। यार, तो खाली तीन तो खाली पपड़ी दे यार। खाली पपड़ी में भी दे जाऊंगा, मसालो घर देन नाकणो पड़ेगा। नहीं, नहीं, पाणी पताशा ने पपड़ी से बांडे सावे नी। हाँ, हाँ, पाणी पताशा ने पपड़ी ने हंडे नी मिले यहाँ पे। छे, छे दे दीजो। छे नी आवे, हाँ, तीन आवे। तो चार। चार, ऐसो कोई जीव नी रोकता ना के भूखे में जाके पाणी पताशा बना। घर से रोटी खाई लो नी। सब्जी मंडी में आया, तू भाव करो, आदमी कई आदमी है। वाह, कई खाना माने तो बोला, लग कई कोनी। हाँ, कई खाणो तो घर जा, चलो। रोटी खाई लूंगा मैं। रोटी खाई लो, घर दे। मार जीव ली रो तू कर रहे हैं। अबे ना, मेरी खोपड़ी खराब कर जाए। हाँ भैया। पपड़ी दो नी। पपड़ी? आपणे जाना है? पपड़ी चाहिए यहाँ 5 रुपया में, ले। ये आदी कई तर? आदीज मले, अतरा कम बजट में। अरे आदमी यार। भारी दे है नी यार। ले भाई। हाँ भाई। कर, 10 रुपया कर। अच्छा, के घरे लाड़ी ती पूछी न आया के? तो पाणी पताशा खाई लूं कई। मैं यूं थोड़ी कई लाड़ी रो, हूँ तो बिल्कुल गुलाम कोनी। अच्छा, हाँ, नी, घणा लोग लागे नी, 5 रुपया सीट खावा ती पहला भी लाड़ी ती पहला पूछे ही। अन्नी मेरे को कदी पूछवा नी आया घरे। कोनी, कोनी, अच्छा, कई कोनी। कतरा? 10 रुपया रा? मैं कयो आज मूड वई गयो तो खाई ला यार। खाई लो। आ, दुनो दे नी भाई। अबे कई दो पाणी पताशा होते दुनो वगाड़ूंगा कई। दो? तीन आई रहा, 10 रुपया ले रहा पाणी पताशा मूं। वी घंटा खान पहला आई रहा था, वही टाइम खाई जाना था नी। अब भाव बढ़ गया, शेयर बढ़ गया कई। अबे तीन नी आई रहा, अब दो आई रहा, 10 रुपया रा। अरे भाई रे। हाँ, यो एक और पाणी पताशो पकड़ो ना, सालो घरड़ी रवाना हुई तो। लो, आ करो। आ कर। ना, चालो। ए यार, के गल्लो फोड़ी लाया घर ती पैसा। अरे, चिल्लर है मार पे, चिल्लर पड़ी ती जो दे दूं मैं। चिल्लर के नाम थोड़ा गल्लो फोड़ी तो लागे। हाँ, चल रवाना, वई गयो काम। रवाना क्या, पाणी पावे नी? ए यार, भाई नाटक है यार। चल रवाना। क्यों कहते? आई तरह दे यहाँ पाणी, आई तरह मले। खराब पाणी पताशा वारो है तो। ए, ए, ए। मतलब हाउ है, हाउ। हाँ, नाम भाई रो यहाँ तो बालाजी पाणी पताशा, शाम पाणी पूरी। के रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम, सबको सन्नति। पाणी पताशा? हाँ। अरे बिल्कुल नौजवान। ले भाई। पाणी पताशा खवाड़ दो। पाणी पताशा? हाँ। अरे, अरे, गेंडा बच्ची का पाइट देने घबरा तको। अरे, उतार वई री। अरे यार, उतार के वई री, मूं पाणी पताशा खवाड़ूंगा, सब ठंडक पड़ जा, रुको। हाँ यार, जी उतार नी करनी बिल्कुल भी। के रघुपति राघव राजा राम पति। हाँ। पतित पावन। हाँ। गोल गोल खवाड़ो। हैं? भाई साहब, मने खवाड़ दो पाणी। झट खवाड़ो, मारे काम है। हाँ, हाँ, थाने खाना यूं? बिल्कुल, बिल्कुल, थाने खवाड़ांगा। ये दो। हाँ, लो, दुनो। लो। हाँ, मना नहीं खवाड़ पाणी पताशा। अच्छा, आपरे भी ये शाबाश, बिल्कुल, अरे, बिल्कुल खवाड़ांगा, देखो, मुदा। हैं? पाणी पताशा। थाने भी? अरे वाह, नौजवान, ये। ला। लो, मारे झट कर दियो यार, थोड़ो काम। ए, थाने भी? लो, यार। मारे काम है अर्जेंट, थोड़ो झट कर दियो। अरे, ना, मूं आयो नहीं, अंदर बात। अरे, रुको। बिना कई खवाड़े। अरे, लो। अरे, पहला तो मूं आया था, मने। अरे, रुको। ए, ए, हट, हट, रुको। यार, कहीं। चुप। रुको। मने की सिस्टम याद आयो। कई? मने याद, चल, चल, आगे लो। आगे चलो। लाओ, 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 लाओ। आ, दूसरो लाओ, झट लाओ। अरे, बढ़िया, उतरने। अरे, क्या कर रहा है? क्या कर रहा है? ए! अरे! हाँ भाई। हाँ भाई साहब। खवाड़ दो। पाणी पताशा। पताशा खवाड़ूं? हाँ, खवाड़ो, खवाड़ो। बिल्कुल। लो, सुनो। आपणे थोड़ा तेज सालेगा, तेज। तेज सालेगा? बिल्कुल। तेज तर्रार। तेज भी कर दांगा ने। करो, करो। देखा, देखा। हाँ, हाँ, टेस्ट करो नी। नी भैया, और तेज करूँ? थोड़ा बके तेज करो यार। कर दूँ थोड़ा और बके तेज? वाह, हो कर दूँ। थोड़ा कई तेज ही साले आपणे। अच्छा, अच्छा, अच्छा। तो भी तेज नहीं रहा? वैसा तेज वही रहा यार, जैसा सई रहा आपणे। अच्छा? थोड़ा और तेज करूं? बके थोड़ा नाको नी यार, मरसा कोनी जान पे? नहीं, नहीं, ये नहीं मरसा। तो नाकिन बके करो न तेज। अच्छा, आपरे मरसा सई रहा। वी एक दाण में दस्ता लग जाए। मतलब? है नी, हाँ, मतलब थोड़ा तेज तो सई रहा के? फुल फाट तेज करो तार। आवे, आप ग्राहक आवे। हाँ। अच्छा, बदहजमी वाला ग्राहक आवे, मने के कि मारे कई एक पेट में जाम लग गयो, तो अच्छा तेज करो, एक दाण दस्ता लग गयो, सब क्लियर बसाड़ दे। हाँ, देखो, मनी टाइप रा करो था तो। कर दूं के? फुल फाट तेज वेणो। देखो, देखो, अबे मूं तां कमाल देखो, बताओ, देखो। हाँ यार, है भाई फीको फीको लागी रो यार, हाँ। रोज नहीं आई रो। देखो, करो, ये करो। देखा, देखा, यो कशो के देखा। अरे, थाने खेत में पाड़ी देनी पड़ेगा, देखो। देखा, देखा। कहो। या, नहीं भैया। कई, हाँ। का टेस्ट नहीं आई रो सरकार। और तेज? बके तेज करो नी यार, तेज तर्रार वालो देखो नी, जैसे चिल्ली एक्सप्रेस, चेन्नई एक्सप्रेस, बुझो। हाँ। और तेज कर दूं फाइनल? करो नी यार। चलो ठीक है। बके तीखा करो यार। ठीक है के? हैं? बके कौन कई टेस्ट ही नी आयो बके यार। सब फीका फीका लग रहा, असो लग रहा, शक्कर नाकी मिली हुई है। यो भी फीको फीको लाग्यो थाने? ए, धुआं निकला लागो पासे दिन। अरे, धुआं पे ध्यान का दे रहा थे? टेस्ट पे ध्यान दो नी थे तो। धुआं तो मार रोज ही निकले वो तो। धुआं नहीं करूँ घरे मूं रोज। खवाड़ी दूं के और कई वही तो ना का मार मारते तो ना होगा। बके फुल फाट तीखा कर दो ना तो। करो और, और तीखा करो। हे भगवान। हाँ। हाँ, कई असर नी पड़ रो। लो। ठीक है भैया, थाना पाणी पताशा। और करो नी बके मरते। भैया, अंती ज्यादा खतरनाक मूं नी खवाड़ी सकूं। पपड़ी। ले पपड़ी। क्या? ये आ रही है। ठीक है, ठीक है भाई साहब। ठीक है भाई। निकलो। जय हो, जय हो, बालाजी की जय हो। ओहो, जय हो, जय हो। हाँ, भाई साहब, जय हो। जय हो, जय हो। जय हो, कई बात, पानी पूरी लगाऊं भाई? हाँ, पानी पूरी लगी तो नी? हाँ, पानी पूरी लगी था, ढबो 2 मिनट यो। कई ना कई बढ़िया तो हो के? अरे, एक नंबर आ, टनाटन नाड़ा। जीवन में आनंद मंगल है सब। सब आनंद मंगल है, आओ, पानी पूरी लगाऊं थाने मूं व्यवस्थित, आओ। सालो, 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 लगाओ। ऊपर। हाँ, हाँ, कतरा दो, 10 रुपया कतरा दई रहा बार? 10 रुपया तीन पानी पताशा। तीन दो? हाँ। अरे, बढ़िया, बढ़िया, सालो तो। ठीक है के? हाँ। पूरी दांगा थाने। हाँ, हाँ, कई बात 20 दांगा आप ही, 10 रा। हैं? हाँ। अरे वाह, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। देनी, देनी। पानी पाओ देखा। पानी पाओ पेला? हाँ, पानी पाओ। पानी पीन ई जाओ मती। अरे, ऐसो कोई करे के पानी पीने, कोई ना अरे, घणा खाली पानी पीवा तो आवे। अरे, कोनी, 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 कोनी। यो देखो, पानी टेस्ट कर दे तो। अरे वाह यार, जोरदार है यो तो। एकदम भाई। जोरदार, पानी की सब तारीफ करे। वाह यार, कई कई नाखी रा पानी में बार? पानी में आपी नाखी रा नी पुदीना चटनी। हाँ। और आपणे लीली मिर्ची कटी हुई, उसका पाउडर। हाँ, हाँ। और लाल टमाटर वाली चटनी। हाँ, हाँ। और सेंधा नमक, काला नमक और नॉर्मल नमक। अरे वाह, वाह, वाह। और टाटरी, और एक हरा कलर का पाउडर है अपने पास वो। हैं? हाँ, एक नंबर, जदी तो तगड़ो टेस्ट वही, सेव भी नाखी री हाल तो। अरे वाह। माल मसालो घणो महंगो नाखी री, तो असो जोरदार टेस्ट वणे। नी, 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 जोरदार, जोरदार वणी रा यार, अबार तो थे, हैं? जदी कई। ए वाह यार। हाल तो लो, आलू रो मसाला वारो टेस्ट करो, हाल तो लो। आलू रो मसाला वारो, यो टेस्ट करो, अंडो फिर आनंद है लगी गई। जदी। अरे वाह, जोरदार, जोरदार। हाँ, लो। अरे बाबा, बाबा, रहने दो। बस, एक बस। एक खाई लूँ। पैसा पूरा लऊंगा। अरे, पूरा दूंगा। हाँ। मुझे यूं पूछ लो, तुम्हें गांव में का नी लगाओ आप? गांव में कई? हाँ? गांव में यार, बेटा रहा वहाँ, भाई स्टेशन पे हवे ही, हां भाई तो बोणी नहीं वई। अरे हाँ यार, मैं तो अतरो साले धंधो। धंधो में वही कौन बोण्या? तो अणी वाट पे का लगाओ थे? यहाँ तो कोई नजरे भी ना आवे। हाँ, नजरे के आवे? हैं? यो अंदर री बात है यार। कोई अरे, क्या? केवा री कोनी। या जो वाट है के, हाँ। यो तीन गामा री वाट निकली री है। कई बात कर रहा? हाँ, और आपणे गांव में वही तो कसी वाट जाई नी री नी। हाँ। या तीन गामा री वाट निकली री और गामा रा सब रखी है अणी वाट पे। हाँ। मार बेटा सब लोग यहाँ निकले, हां तो। और ती यहाँ लगाई तो यहाँ के आता आता अच्छो खासी इनकम हो जाए, अच्छा खासा ग्राहक मिल जाए मने। अरे वाह, तो यहाँ कई बार कई इनकम साली री बार? वही जा है ठीक ठाक। अरे, अरे, बताओ, बताओ, कई तो, कई तो। अरे वही जा धंधा की वही जा। अरे यार, बताओ, जे मूं कने का कई रोक यार। अरे कने को मत यार। हाँ, बताओ, बताओ। ओरे से रुपया समथिंग धंधा वही जा। ओरे से अतरे से रुपया धंधा बिठाई लूं। कई बात कर रहा? का? 1500 रुपया हुक्का दन रा। हुक्का मार बेटा, कोई दुकान वाला नी कमाई रा मार बेटा कोई। अरे वाह, यो तो ये फायदो है नी यार। एक नंबर है, कने केवा री बात कोनी यार। देखो, 1500 रुपया दन ती भी गणा के, हाँ। तो 45,000 रुपया महीना रो महीना। अरे वाह यार। गाड़ी बुक करे नी की कार आपणे। हैं? वाह यार। भगवान है सब, भगवान रो खेल है। शादी पार्टी में लगाता होगा आप? शादी पार्टी में लगाऊं कोनी थती कई। आपणा कन दही पपड़ी, सेव पूरी, भेलपूरी, चाट और सब री सुविधा है। हैं? हाँ, फोटू ले लो, फोटू ले लो। फोटो ले ला। फोटू ले लो। हाँ, और आगे आओ। हाँ। और आपणा कने के? हाँ। आपणा कने सब सुविधा भी है, बालाजी पानी पूरी सेंटर। हाँ। और यो नंबर है क्या? शादी में, पार्टी में, कहीं भी लगाना हो तो आना नंबर फोटू ले लो, फोटू ले लो ना। नहीं, आना और कई जरूरत। नहीं, नहीं, ले लो, ले लो, फोटू ले लो, तो फोन काट लगाओगा, फोटू ले लो। हाँ, हाँ, ले लो। तो यो आपणा कदी भी असो वे नी तो ऑर्डर दे देना आपणा। हाँ, नहीं, आपणे अणी आलू चटनी में कई कई नाखो आप? हैं, आलू रो मसाला? हाँ। अरे मैं आपी नाखा नी के, एक तो आलू भंगे तका, और एक लाल मिर्ची, हाँ, हाँ। और हरी हरी मिर्ची रो पाउडर, हाँ। और आपणे सेव, हाँ। और चटनी, हाँ। और इमली की चटनी, हाँ। और चार पांच आइटम मसाला है, खड़ा मसाला नी दो चार सीधा ना एकदम मिक्स करी ने आपणे भून्या तका चणा। अच्छा। हाँ, छोला चणा। आलू, सब टोटल अच्छो मस्त मसालो रेडी करा आपी। हाँ, चाट रो सिस्टम भी पूरो आपका? चाट रो सिस्टम भी पूरो आपणा। अरे वाह। उणी तो सामान सब के? हाँ, हाँ। बस यो सामान सब पूरो रेडी करीन, गाड़ी रेडी करीन, यहाँ लिया आपणे अणी कुड़ा वारी वाट पे। हैं? मतलब नंदावता री वाट पे। हैं, कने, कने बुलेला? अरे, आपणे भी तो है, थेला गाड़ी, पाणी पताशा री। अच्छा। तू भी नहीं है? ए! थाने पाणी पताशा री थेला गाड़ी मतलब? ए, मने ये कई तो बुलेला, मतलब कई है थानो? अरे, मैं गांव में सही साली नी री यार, पाणी पताशा। अरे, ये मैं साली नी का बुलेला, ये तो मारे ये नी लगते की। अरे धन लागते के, कई तो होरी रुपया हुक्का कमाई जानी। दो ही लाग जागा तो दो ही भाई कमांगा, मलीन 800-800 रुपया। हट, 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 थारी माँ दो ही नी कमांगा, मूं मारने नी आवा दूंगा, मूं वाली वाट पे। जब बाद में जगह में रोकेगी। लगानी पड़ेगा, यहाँ मेरे लगाऊंगा। थारी माँ बोरे बोरे सब पूछ लो मार दिन। हट, थारी माँ कसी। क्या होता है इधर? कसी थेला गाड़ी ना होगा, यहाँ मूं आज दूंगा कसी एक एक थेला गाड़ी मारूंगा। यहाँ होगा, मारे एक दोस्त और है, वो भी आई जागा यहाँ तीन। थारी माँ पर तीन के पाते आवे। 500-500 तीन ही आई जागा। ए, थारी माँ, हट, आई तो। गोड्डा इनकम है का, मूं ना थेला गाड़ी यहाँ लगाऊंगा। यहाँ नी आवा दूंगा, कसी थेला गाड़ी ना फटा फटा मार। ए, थेला गाड़ी मूं पण लगाऊंगा मैं। अरे माँ। मैं मजाक की थेला गाड़ी यहाँ लगाऊंगा।